Bel bonjou, manmay-la. Jòdi-a nou ké palé yenki kréyol. Lasimenn pasé, mwen mandé zot an bagay. Pèsonn pa réponn mwen. Es ou ni étitaw ? Sé té bagay-la ou té pou twouvé. Étitaw, sé sa, an parapli pou sa ka palé kréyol pli fransizé. Ou pé kriyé voumtak, ki sé swa kréyol Matinik oubien Gwadloup. Étitaw, voumtak. Parasol, oubien parapli. Mwen pa sav si ou té sav. Mwen aprann ou an bagay, mwen pa sav. Di mwen. Jòdi-a, mwen ké rakonté zot an kont kréyol. Zot ké di mwen si i bon, zot ké di mwen si karyè mwen, mwen pé fè'y, oubien si i poko menm koumansé, men i ja fini. Tout vidéo-a ké an kréyol. An sel bagay mwen ni pou di zot, sé ke zot pé ké ni imaj kont-lan pandan kont-lan ka alé, zot ké ni yenki imaj an piébwa. Sé konsa mwen té pé fè'y, mwen fè'y. Mwen ka espéré zot ké kontan'y. Yé kri, yé kra, yé mistikri, yé mistikra, kri, kra, kri, kra. Est-ce que la cour dort ? Non, la cour ne dort pas. Mwen ka espéré zot paré. Jòdi-a, mwen ké ba zot an ti kont an kréyol Matinik. Non kont-la, sé Fwonmajé sé bwa djab. Épi mwen ka mandé zot an sel bagay. Si zot enmen voyé kréyol douvan douvan, ba mwen fos-la, aboné kò zot anlè chenn-lan. Épi nou pati. Mwen ba zot aprézan listwa pié fwonmajé. I ni lontan, lontan, tout lanati té ta lé zannimo, fanmi fwonmajé té ka pousé san pwoblem adan gran bwa lwen lanmè. Yé kri ! An tan-tala, Matinik té telman gran ki pèsonn pa té janmen rivé an bout li. Yé kri ! Sé fanmi fwonmajé ki té pli gran adan bwa. Sé té yo ki té ka ba moun pli bon bwa pou brilé, pli bel lonbraj, pli bon fwitaj ek pli bel flè. Yé kri ! Wi, mézanmi, pié fwonmajé té ka bay bel fwitaj long, wouj ek dou. Tout moun adan bwa-a té kontan sé fwitaj-tala. Yo té ka pann an branch pami anlo fey vè ek flè blé. Yé kri ! An tout manniè, fwonmajé sé té bel bagay pou zié té wè, bagay Bondié té fè pou moun té bien. Pié fwonmajé ki té pli gran té kontan, pas i té douvan an mal fanmi. Yé kri ! Met Djab té ka viv tout adan fon bwa-a. Met Djab sé té djab ki té pli led, pli mové. Sé té li yo pa té enmen pies toubònman. Yé kri ! Met Djab té ni dé gran zorey chak koté tet li. I té ni twa ranjé dan jòn ek pwenti ki té ka sòti di djel li. Latjé'y té danjéré ek té ka fini pa an grif an chak bout li, pou i té pé tjenbé moun kon épi dwet. Yé kri ! Met Djab té led ! Kò'y té ka twouvé ek pwel long ek red kon krenn chouval. Met Djab, kidonk, té led kon djab i té yé. Yé kri ! An jou, Met Djab té la tou kanyan, pas i pa té ni kanmarad. Met Djab désidé i ké bat bwa. I té ké pwofité pou vòlè kéchoy. Met Djab pati ka bat bwa ek latjé'y. Menm razié té pè wè misié pasé. Yé kri ! Met Djab rivé adan bwa-a, pa koté fanmi fwonmajé té ka pousé. Mézanmi, listwa-tala té rivé an lanné papa fwonmajé ek tout fanmi fwonmajé té pòté fwitaj ek flè plis ki yo té ni labitid, ek pli bel flè tou. Yé kri ! Lè Met Djab rivé anba fwonmajé, lestomak li té ja pres jwenn talon'y telman i té fen. Misié désidé tjuiyi yonn dé fwitaj, i anni pran anlo ek i valé sa gloup ! Misié Djab pa té fen ankò. Met Djab té ka vini ripran chimen'y lè an bon lanvi kolé'y. I pa fè ni yonn ni dé, i anni kolé kò'y bò papa fwonmajé é i soulajé kò'y. Zanmi, pèsonn pa sav poutji, dépi Met Djab fini, tout bel fwitaj papa fwonmajé tonbé blip anmenm latè-a. Tout bel flè fennen ek anlo gwo pikan anni sòti anlè lékos papa fwonmajé. Sa ki té pli mové ankò, sé ki menm bagay-la rivé tout pié fwonmajé toutoliwon latè. Yé kri ! Tout moun anni di ki sé pas pisa djab té modi si i fè fanmi fwonmajé mal. Pa malè pou fwonmajé, sa vini pli mové ek sa ka diré toujou, pas sé dépi tan-tala yo ka di ki fwonmajé sé bwa djab ek démon. Sa ki pé ké lé kwè listwa-tala ké ni ka alé wè tjenbwazè-a ka rété toupré isi-a pou trapé ransèyman. Yé kri ! Yé mistikri ! I bout. Kouman zot twouvé'y ? Mwen, mwen té kontan fè sa. Si zot vlé kontinyé palé kréyol oubien ékri kréyol, mwen fè sé dé ti liv-tala ba zot, ni yenki kréyol Gwadloup épi kréyol Matinik, zot pé aprann matjé kréyol. Gadé ki manniè i yé adan entéryè-la. I ba tout moun, ki gran, ki piti. Si zot lé achté'y, mwen ka mété lien-an ba zot, épi mwen ka di zot a mèkrèdi pwochen. Si Bondié lé, siplètadjé. A on dot soley kon ou ka di an Gwadloup, a on lot soley kon ou ka di an Matinik. Achté'y, pa gravé'y. Désolé, je suis désolé, mais c'est pas l'État qui va m'empêcher de vivre. Je vis, pardon, parce que la vie est trop courte.